Ale czedë Pón Bóg stwòrził swiat, béł nadzwëczaj rôd ze swòjégò dokôzu. Sadnął na bónce i pòdzywiôł brzôd swòji robòtë. Z górë widzôł stwòrzoną przez se pësznotã, mòrza, rzéczi, grzãpë i górë. Wzérôł téż na krzątającëch sã na zemi lëdzy, jaczi kòrzistelë z dostónëch darënków naturë, jak chòcle te zwierzãta w lese abò téż rëbów w rzékach. Ùdbôł so zawòłac do se aniołów, jaczi mielë starac ò kòżdi nórcëk stwòrzony zemi, żebë pòsłëchac jich òpòwiôstków ò lëdzczich dzejach. Aniołowie zaczãlë kôrbic ò tim, jak mieszkańcë są rôd z darënków, jaczi dostelë, chwôlą dobroc i łaskã Bòga. Blós jeden anioł béł kòmùdny. Pón Bóg to dozdrzôł i spitôł sã anioła z Kaszëb: Czë sã tim twòjima na dole nie widzy? Wierã jes smùtny. Ti mòji robią, Bòże, tak jak jinszi, ale ni mają wòdë, tam kòle mie ni ma taczi rzéczi jak Wisła, ani jezora taczi jak Mamrë, ani nawetka strëgów, co bë mògłë krãcëc młënë. Ni ma lasów, grãdów i bòrów. Są leno piôsczi i bagna. Tej i jô, i mòji lëdze ni mòżemë bëc rôd. Słowa anioła nie przekònałë jednak Pana Bòga. Chcôł sã doznac, jak je pò prôwdze. Kôzôł tej zwòłac do se przedstôwcã Kaszëb. Chłopi ze wszëtczich strón Kaszëb ùradzëlë, że wëslą na zéńdzenié z Bògã mądrégò i mòcnégò Andriska. Dlô dobra sprawë ten zgòdzył sã spòtkac z Panã Bògã. Pò tim, jak trafił do nieba, ùkłonił sã niskò Bògù, Pón Bóg kôzôł mù sadnąc na wprost i rzekł: Në, Kaszëba, widzã, że jes drist, ùrodny, rozëmny, no zdrzisz. Widzysz mie sã, gôdôj tej, proszã, czë të i twòji lëdze jesta rôd z mòjégò dokôzu. Waji anioł stróż kôrbił, że môta lëché gruntë. Je to prôwda? Bò cos mie sã zdôwô, że ma mù za wiele nałgelë. Tej rzekni mie w òczë, terô i tu, jak je pò prôwdze. Kaszëba, pòzwóny przez samégò Bòga, òdkaszlnął, pòdrapôł sã za ùszama i rzekł: Më so wszãdze wierã radã dómë, tam, gdze są piôsczi i tam, gdze są bagna, bò robimë tak, jak wë, Panie, kôzelë. Ale jeżlë mòżemë òd was, Panie, jesz co dostac, to pòkórno prosymë, baro prosymë. Panu Bògù widzałë sã te słowa i sã spitôł: A co wa bë chcelë dostac? Chcemë miec kraj ùsnôżony tim i òwim. Co wë, Panie, môce jesz dzys w nórce kùfra? Bóg zazdrzôł do kùfra, a na jegò dnie nalôzł jaczi nôdżi rzéków, grzãpów, ùrzmów, lasów, mòrsczich wałów, jezór i błotków. Chwëcył kastã i wësëpôł z ni rozmajité dobra na kaszëbską zemiã. Wezdrzë terô w dół, rzekł żëczno do gbùra. Kaszëba zazdrzôł i zarô pôdł na kòlana przed Pana Bòga, żebë pòdzãkòwac za bëlny darënk. Widzôł cëdné jezora, malowóné ùrzmë, na jaczich rosłë rozmajité drzewa, z jaczich płënãłë w dół rwisté strëdżi, co bëłë w sztãdze òbrôcac kòła młënów. Ùczuł téż spiéw ptôchów, chtërnëch bëło fùl w lasach, grãdach i bòrach. Miôł tej chãc jak nôrëchli wrócëc dodóm. Widząc to Pón Bóg rzekł do niegò: Pòmalinkù, nié tak chùtkò, të i twòji kamrôcë mùszita cos niebù dac. Zbùdujta kòscół na chwałã Bòga. Chłop òbiecôł, że tak bãdze. Tej Pón Bóg pùscył gò dodóm. I Kaszëbi pòstawilë snôżny klôsztór, żebë chwôlëc w nim dobroc Bòga.